Ma pari ca staiu passannu u primu mumentu, lu primu fidanzamentu ufficiali, precisu, precisu, a stessa situazioni. Ai, ai. Bravu, svolgimi, cara mamma. Così. Suor Lucia è brava, però, eh? Eh, però ti scordi di Angelo, mamma. Mamma, ti scordi tu megghiu cavaddu? Semu beddi, vero? Tradizioni tuttu beddi. I ziti si fannu sempri nto beddi. Speranza. Oh, Natale, eh? Dimmi, dimmi. Mi raccumannu a to soru Vita. Nun ti preoccupari, tegnu tuttu sotto controllo. Stavota u nomu Natali o me niputeddu ci u mettunu. Sì, sì, sugnu santu. Però sai, chiddu chi mi preoccupa na picca è a monaca parrina. Papà, chiama la suora. Ah, e poi ricordati l'elastico! Cinci all'acca, cinci all'acca, m'u ricordu. Ma si a mumentu veni me soru, e io ancora non ci haiu dittu, non sapi nenti. Ah, piuttostu quantu vaiu a telefonu, va, picchì sebbene a sariri cosi lautri. Oh, allura, pi 5 sicunni a mani supra a spadda sinistra sul lato du cori. Oh, e su cori lava a destra. Ciao, frati! Sempre babbu si, sempre babbu, tuttu babbu si. Ma, tesoro, sugnu cuntentu ca vinisti prima, sugnu cuntentu. Oh! Ah! C'è a zia, a zia parrina, chi è troppu, troppu fubba, però, sì? Non ti preoccupare, frate. Eh, non mi preoccupo. Perché quannu è a to soru vicinu, è vicinu tu. Eh, a tutti. Sì, sì, sì. Non ti preoccupare, cugnatu. Quannu è a me vicinu. È vicinu un cretinu, per favore, guarda, leviti, leviti, sittamunni, sittamunni, leviti. Leviti. Ah, zia, zio. E papà, mi raccumannu, stasera cerchiamu tutti di essere all'altezza di Dio. No, tu dissi non mi davi scampu cu taccu, così mi arrabbiavu. Oh, i dolci quannu niscenu, ah? Dai, Cammalina, lassa stari, dopu, dopu. Eh, dopu. Docci. Senti, appena nescenu i docci, pi favureddu nun fari u solitu toiu, eh? Picchì u figatu è bellu grassu. I pessi e i ciazzaminaschi, autuni, u colesterolu nun nni parramu e a cretineria u sapemu tutti. Zia, si dici creatinina, non cretineria. Eh, io in italiano l'ho detto, oh. Italiano l'ha detto lei. Lo vedo. Natale, mi raccumannu. Mi raccumannu, stai tranquilla, tegnu tuttu sotto controllo. Chi hai che te la metti? Ah, sì. Guarda, chi fattu, ma non è che ti sento buona, hai problemi, sai? Vita, vidi chi ccà c'è un fidanzamentu. E allura pulitili, ah? Pulitili, forza, allora. Oh, finimula, finimula! Ma sì, quannu ci sunnu i mariti intra, cumannunu i mariti! Oh! Cumannunu i mariti! Pepe! Ma che bravo, ti dannatu, disgraziato! Non mi fare sentire! Perché vai a casa, sai chiddu ca ti succedi? Sai chi ti succedi a casa? Piatti, non ci n'è più i lavari! Tutti lavati! Perché i lavai tutti, puru chiddi i dumani! Chiddi i dumani! Li pigghiava, li luntava e li lavava! Così ti fregai, ti fregai! Ah, no,